Pecah ye nah. Pecah. Set yo. Cukup ai peng aku dak. Mano peng jugo dak. Aku mah duit jugo. Maksud kau je lah peng aku lah. Je lah aku ado kamu. Kau duit aku. Aku wongi lah. Yo, harusnyo kan kau temui wak itu. Iyo, kami. Minum apo kau kemarin tu? Minum tuak. Minum tuak? Iyo. Cuman, Kak, wong itu kan. Ngebut dak lah tu sampe te angko lapan bannyo. Aku tau, Kak, aku tu pas tangan aku tu, pas tangan sikok mangki. Dia sekarang ni bukan sengaja aku tu, aku noleh cerita kan kau, nampak pribadi kan noleh cerita. Pokoknyo, Sul, kau tanggung jawab. Iyo, Kak. Ya, iyo. Kito cari wak itu. Iyo, iyo. Kau lagi mabuk dak sekarang? Idak. Aji, ya aku nemui kamu Ji, Sul. Temui Kak Kelvin, Sul, iya aku. Pokoknyo kau tanggung jawab dengan wak itu, eh. Iyo. Kito temui wak itu. Iyo. Kau minta maaf, apo dio inian dio. Iyo. Kalau dak cak itu dak selesai masalah kau. Iyo. Kau diuber-uber terus, ya. Iyo, iyo. Ngerti dak kau? Iyo, Kak, ngerti. Kito gari dio di blok 51, 52 dio tu. Bukan di 47. Di Merdeka kau cari belum? Sudah. Kau tu atur kan pas kejadian itu kau tu ngilang. Harusnyo datang ke sano. Nah, jadi inilah, siapa nama? Samsul. Samsul, ah. Samsul. Nah, yang numbur kakek-kakek becak di Merdeka kemaren. Dio siap tanggung jawab, ya? Ya. Kalau dio dak galak tanggung jawab, kubuang ke dio. Pokoknyo dio tanggung jawab, dio minta maaf. Kau minta maaf lah lagi, sekali lagi ngan wak tu. Wak, minta maaf, Wak. Aku tanggung jawab, Wak, dengan kamu, Wak. Tau tu genti, kek. Nah, ya. Kito gari dio dulu ke Merdeka. Nak katik kito ke blok 47 atau 52. Ado wak tu gampang nyarinyo. Nomor telepon tetanggonyo aku ado. Lah dienjuk oleh admin Palembang Update kemaren. Komen aku dulu sekarang, eh? Iya, Pak. Ya? Iya. Apo kau pergi dulu begawe dengan? Iya. Ya? Iya. Berapa hari kau hilang? 2 hari. Ke mana kau? Banyuasin, Telang, dusun Telang Pasar. Oh, ke Telang. Iya. Ngapo? Nyari masalah itulah. Iya, nyari, idak, Kak, pargo kurang sakit. Yang dulu kan. Nah, kau ni di mano Merdeka ni? Nah, Merdeka aku di Gloria numbur itu tuh. Di depan Gloria ni, ya? Iya. Mang, mano yang tukang becak ditumbur dio ni kemaren? Mamang becak yang ditumbur si Nang ni kemaren mano? Di mano dia mangkal? Blok 50. Blok 50. Blok 50. Blok berapo? 50. 50, eh? Iya. Di mana? Blok 50, depan blok 50? Iya. Oh, ya sudah. Terima kasih, Kak, eh. Iya. Ini aku lah samo yang wak keno tumbur kemaren, wak becak kemaren, samo yang numburnyo nah, ini nah. Wak, ado kamu keno tumbur kemaren? Iya. Cak mano? Pas cak mano kamu ceritonyo? Aku lagi duduk di mana? Lagi duduk-duduk? Duduk di luar. Dia tak tahu. Dia tak tahu lagi. Oh, tibo-tibo kamu tu lain ni, ya? Jadi Nang ini yang numbur kamu kemaren, Samsul, dio ni dipanggil Nang, eh. Dio kusuruh datang, kusuruh tanggung jawab samo kamu. Apo dio bentuknyo? Yang pasti dio minta maaf dulu dengan kamu. Dio ni lah kutanyo, aku ni tanggung jawab, Kak, iyo nian, Kak, katonyo. Tapi aku belum ado duit sekarang katonyo. Belum ado duit kau sekarang? Belum, Kak. Iyo, iyo, tapi dio, aku jamin dio yang tanggung jawab. Iyo, tanggung jawab. Tembak lah kok, nanti tembak dio. Iyo. Makonyo aku datang kamu sini, jelas kan kamu kan yang keno tumbur itu, eh? Nah, dio ni kusuruh ke sini ni minta maaf dengan kamu. Kagek 2-3 hari lagi, eh, dio datang. Iyo, iyo. Lah benar, becak kamu habis berapo kamu duit? Habis lah tujuh setengah. Tujuh setengah habis duit. Wak, aku minta maaf, Wak, aku jadi duit, aku ganti, Wak, dari becak, Wak, iyo, Wak. Aku ganti, Wak, aku tanggung jawab. Cak mano kalu dak ganti? Tembak lah aku, Wak, tu kakak. Kakak nembak aku, Wak. Wak itu mano pacak nembak kau, katek pistol dio. Siapa nama kamu? Imron. Imron, eh? Wak Imron, eh? Iyo. Lagi sini lagi, tunggu lah, Wak, eh? Sehat-sehat, eh?